Stadi namba 2. Hu nao God? Long disfala stadi wea oketa kolem Gudnius. Kuestin fo openem disfala stadi. Taem God hemi wakem Adam an Iv, Baebol hemi sei God hemi mekem man fo barava tekem wei blo hem. So kuestin 1 hem olsem. Long tingting blo yu, hemi minim wat ya? Olsem man hem tekem wei blo God. Wat nao datwan hem minim? Riding from Sams 8 an ves 3. King Deved, disfala gudfala king blong Israel, hemi raetem disfala singsing. An ves 3 hem olsem. Taem mi lukap go lo skae wea yu bin mekem, an mi lukim mun an oketa sta wea yu bin putum long oketa barava ples blo oketa. Kuestin 2 olsem. Wanem nao Deved hemi biliv abaotem evri samting lo skae? Riding moa, Sam 8, ves 4. Mi save tingting olsem. Mifala pipol i samting nating nomoa ya. Hemi no fitim nomoa fo yu tingting long mifala. Fo wanem nomoa yu lukaftarem gudfala long mifala? Kuestin 3. Wanem nao disfala ves hem talem yumi abaotem God? Riding moa. Sams 8, ves 6 kasem ves 8. Yu nao, yu siusim mifala fo masta long oketa samting wea yu bin mekem, an fo lukaftarem evri samting ya. Oketa samting ya nao, oketa sipsip, an oketa buluka, an oketa wael animol long bus, an oketa bed, an oketa fis, an evri samting insaet lo solwata. Kuestin 4. Watkaen waka nao God hemi givim oketa pipol fo duim? Riding Sams 139, ves 1 kasem ves 4. Disfala Sam hemi wanfala singsing blong Deved tu. An Deved hemi toktok go lo God. Lod Yawe, yu lukim finis insaet lo laef blo mi, an yu barava savegud lo mi nao. Yu save finis lo evri samting wea mi duim. Nomata yu stap farawe, bat yu save nomoa lo evri tingting blo mi. Yu lukim nomoa taem mi waka an taem mi res, an yu save lo evri samting wea mi duim. Ya, nomata mi no toktok yet, yu save finis lo oketa samting wea bae mi talem. Kuestin 5. Wanem nao Deved hemi sei God hemi save finis abaotem hem? Riding moa, Sams 139, ves 13 an 15. Deved hemi toktok lo God moa. Taem mi stap yet insaet lo bele blo mami blo mi, yu nao yu mekem evri pat lo bodi blo mi, an yu joenem oketa tugeta. Mi preisim yu bikos wei wea yu bin mekem mi hemi barava nambawan, an hemi spesol. Ya, yu lukim mi finis taem oketa bon blo mi i stat kam. An taem mi grou haed kam lo bele blo mami blo mi, yu save finis wea mi stap lo dea. Taem mi no bon kam yet, yu lukim mi. Bifoa oketa dei long laef blo mi hemi stat, yu bin mekem oketa finis, an yu raetemdaon lo buk blo yu. So kuestin 6, wae nao God hemi save tumas long yumi? Kuestin 7. Wei wea God hemi mekem yumi, hemi nambawan, an hemi wat moa? Hemi samting. Wat moa? Kuestin 8. Disfala Sam hemi talem yumi klia tumas dat God hemi save finis lo evri samting abaotem yumi. Wat nao tingting blong yu abaotem disfala samting? Riding Sams 9, ves 7 an 8. Diswan tu hemi Sam wea Deved hemi raetem. Hemi wanfala prea fo tok tengkiu lo God. Deved hemi talem yumi hao nao God hemi save rulim disfala wol, an hao hem save jajem oketa pipol. Okei, riding hem olsem. God, bae hemi king olowe nao. Hem sidaon finis lo tron blo hem fo jajem oketa pipol. Hemi gohed fo rulim wol ya long stretfala wei. An hemi gohed fo jajem oketa pipol long stretfala wei. So question 9, hem olsem. Wat kaen waka nao God hemi duem taem hemi sidaon lo tron blo hem? Dis taem, bae mi askem tufala question togeta. Question 10. Hao nao God bae hemi rulem disfala wol? And question 11. Hao nao God bae gohed fo judgem yumi? Reading Psalms 15. Bae mi readem ful Sam, faefala ves nomoa. Because disfala Sam hemi talem yumi staka impoten samting abautem hao nao God hemi laekem fo yumi evriwan stap tugeta lo sios blo hem. Sapos yu laek kam insaed lo presens blo God, disfala Sam hemi talem klia wat kaen man nao fitem fo go insaed. David hemi toktok go lo God. Lord Yahweh, hu nao hemi fitem fo go insaed lo tambu haos blo yu? Hu nao hemi fitem fo go and worsipem yu lo Zion, disfala tambu maunten blo yu ya? Man hu hemi fitem fo duem diswan, hem nao man we hemi gohed fo obeem yu long evri samting. And hemi gohed olowe fo duem oketa samting we hemi stret lo ae blo yu. Oketa toktok blo disfala man hemi mas tru and hemi mas stret. So question 12, hem olsem. Okay. Wat kaen man o woman nao savi go insaed lo tambu haos o kam insaed lo presens blo God? Reading moa, stat lo ves 3 from datfala Sam. And hemi mas man we hem no savi laea abautem oketa nadafala pipol. Hem no savi duem oketa nogud samting long oketa fren blo hem. And hemi no savi spredem nogud toktok fo spoelem nem blo oketa we i stop raonem hem. Question 12 moa, okay? Wat kaen man o woman nao savi go insaed lo tambu haos o kam insaed lo presens blo God? Reading from Sam moa, kasim ves 4 dis taem. Kaen man we hemi no laekem oketa pipol we i oltaem folom oketa ravis wei. Bat hemi gohed fo ting hae long oketa pipol we i gohed fo obeem God. Man ya we hemi gohed olowe fo duem oketa samting we hemi promesem, no mata hemi had tumas lo hem. Kaen man we hemi gohed fo givemaot kaon, bat hemi no savi askem intres lo hem. And no eniwan savi nilem hem fo hemi tok agensem man hu hemi stret nomoa. Man mas stop lo wei we hemi gohed olowe fo duem oketa samting ya, bae hem nao savi stanap strong. Question 12 moa, same question. Talem kam tingting blo yu. Wat kaen man o woman nao savi stap insaed lo tambu haos o kam insaed lo presens blo God? Reading Psalms 51 this time, verse 1 and 2. King David hemi raitim disfala Psalm behind time hem sleep wetem Bathsheba, and hem kilim die husband blong hem. So David hem sei olsem, God, yu garem love we hemi bigfala tumas. Plis yu sori kam lo mi. Yu garem bigfala sori lo man. Plis yu rabem aut ogeta sin blo mi. Wasem aut ogeta nogud wei lo laef blo mi, and mekem mi klin from ogeta sin blo mi. Question 13. Wanem nao David hemi savi abautem God? Yumi gohed lo Psalms 51, verse 4 and verse 7 and verse 9. And David hemi toktok go lo God moa. Mi bin sin finis agensem yu seleva, and mi bin duim ogeta samting we hemi nogud lo ae blo yu. Plis yu tekem aut ogeta sin blo mi, mekem mi klin finis. Plis wasem mi, mekem mi barava waet fo gud. Plis rabem aut ogeta sin blo mi, and no lukluk moa lo ogeta ia. So question 14. Why nao David hemi askem God fo fogivem ogeta sin blo hem? Reading moa, same Psalm, Psalms 51, verse 16 and 17. Yumi gohed fo read moa. David hemi toktok lo God ia. Yu no laekem sakrifaes we man hemi barava bonem, and yu no hapi long ogeta nadafala sakrifaes tu. Sapos nomoa, mi savi ofarem go ogeta sakrifaes blo mi ia. But mi savi dat yu, Lord God, yu no savi tanem baksaed blo yu lo eniwan hu hemi tanem kam baek tingting blo hem long yu, and hemi putem hemseleva daon long frant long yu. So sakrifaes blo mi nao hemi tingting blo mi, we mi putem daon nao long frant long yu. Question 15A. Wat kain tru samting David hemi savi abaotem God? Question 15B. Fo sakrifaesem tingting blo yu and putem hem daon lo fran lo God, fo duem diswan yu nidim humble heart. Long tingting blo yu, wanem nao meaning blong disfala samting humble heart? Ridim moa Psalms 23. Nada fala Psalm we David hemi raetem. Toktok go lo olgeta pipol. Yahweh hemi sepad blo mi, and hemi go hed fo luk afterem mi gudfala, olsem mi wanfala sipsip blo hem, so mi no sot lo eni samting. Question 16. David hemi sei God hemi olsem wat ia? Ridim nada ves moa, ves 2. Oltaem hemi go hed fo mekem mi res gudfala lo ples we hemi garem plenty gudfala gras long hem. Hemi lidem mi go lo olgeta kwaet ples we hemi garem gudfala wata lo hem. Hemi mekem mi fo fil strong moa, and hemi go hed fo lidem mi lo olgeta stretfala wei, bikos wei blo Yahweh nao hemi barava stret. Question 17. Wanem nao man hu hem luk afterem olgeta sipsip hemi duem fo sipsip blo hem? Ridim same Psalm, Psalms 23, ves 4 kasem 6. David hemi toktok go lo God distaem. Lord Yahweh, no mata mi go tru long ples we hemi barava tudak and hemi ples blong dae tu, mi nating savi fraet nomoa, bikos yu stap wetem mi, an yu luk afterim mi wetem stik blong yu. Kwestin 18. Hao nao man fo luk afterim olgeta sipsip, hemi savi helpim olgeta we olgeta insaet long bigfala trabol? Ridim Psalms 23, verse 5 and 6. Yu mek redi long wanfala fist fo mi long ae blong olgeta enemi blong mi. Yu welkamem mi olsem mi wanfala bigman we mi kam long haos blong yu. Laef blong mi hemi olsem wanfala kap we yu fulumap an hem barava fulap fo gud. Oltaem long laef blong mi, mi savi dat yu gud tumas long mi, an yu lavem mi, an haos blong yu bae hemi hom blong mi olowe nao. So kwestin 19, disfala Psalm hemi telem yumi klia tumas hao God hemi lavem fo gud olgeta sipsip blong hem. Yu savi sea wetem grup blong yu samting we hem minim big samting tumas long yu? Taem yu herim disfala Psalm, an wanem nao hemi telem yumi abaotem God? Tingting an prea. God hemi savi evri samting yumi tingim an duim, gudfala samting an no gud samting tu. No mata olsem, hem laek fo luk afterim yumi olsem man fo luk afterim sipsip. Sepad. Prea an tok tangkiu long God fo bigfala lav blong hem. Olgeta samting fo tingim bak long stadi 2. Hu nao God? Insaed long olgeta Psalms ya, olgeta pipol presem God fo bigfala lav blong hem. Olgeta prea long God an telemaot olgeta gud an no gud filing long laef blong olgeta. From diswan nao, yumi faindemaot wanem nao savi blong olgeta pipol abaotem God. Long disfala buk Psalms, yumi savi luk savi long hu nao God. God nao hemi wokem yumi. Hemi holi an stret, an wanfala dei bae hem jajem ful wol. God hemi barava stret, so yumi mas olsem hem tu. Den bihaen yumi dae finis, bae yumi savi stap wetem hem long heven. Bat disfala hae mak blong God, hem no fitim yumi. Yumi nating savi kasem mak ya. Bat God hemi garem bigfala lav an kaenfala lav long yumi. God laekem tumas fo hem nao mas luk afterim yumi olsem wanfala sepad, man fo luk afterim sipsip blong hem. Hem no savi tanem baek go long eniwan hu hemi kam long hem fo askem God fo fogivem hem. Long New Testament, hemi tok abaotem God hao hemi fogivem yumi bikos Jesus hemi dae long kros, olsem hemi se long Efesus sapta 1 ves 7, Kraes hemi bin pemaot yumi long blad blong hem, we hemi dae olsem wanfala sakrifaes fo tekemaot olgeta sin blong yumi. Ya, disfala kaenfala lav blong God hemi barava nambawan tumas. Hao, yu wanfala sipsip blong God nao? Hao, yu andanit long barava kea an lav blong hem tu?